Diton de Constantin è Dézormô. Quatriéma partia. Lou bô catèlon lé rnôlye. N'è pâ bon s'k'è bon, mé s'ki plé. N'è pâ bon k'è bon, mé s'ke koute. Kan y è bon, y è preu. Lé pome bônon din la palye. I vô myeu se fére rèspèktâ pe sa bontâ ke pe sa malise. Kan on angrèse lou solâ d'on vilin, é di k'on lou borle. Kan on angrèse lou solâ d'on vilin, é di k'on lou brule. A forsa de s'daketâ, lé fèlye de la s'dita léchon borlâ la pélâ. Kan ma borsa fâ tintin, to l'mondo è mon kozin, mé kan l'fâ tata, to l'mondo s'è va.